Sommanito hazirin, Islamor bidán ólor bútore añára hoggúa bidán beci zani, namás, ruza, hos, zakat, iín añára zani de no. Ar uggúa boro mouzu, Islamor uggúa boro bidán tági óiye de, céi bidánor nam óiye de jihad, thík ki na boro gorí hoón? Jihad Islamor ek aham mouzu, aham bidán. Kuranul Kerimot ohor ohor ayat jihador uore. Mufassirin keram ókkole formadde namazor ayatottún bara jihador ayat beci. Imame Buhari rahmatullahi alai Kitabul Jihad hoiyóre Buhari Shorifot addái ainné. Addái mani uggúa babor, bab kaim gorí. Somosto hadisor kitabot Kitabul Jihad extra uggúa bab asé. Jihad Islamor sóro háro bidán noó, jihad Islamor bohút ala, bohút uoror bidán. Allaye añára beggúnor dilor bútore jihadi jozba foida gorí douk, amin buli. Aññí onor nobi, bicco manobotar muktir dut mohanobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokka Shorifottún Modina Shorif hijrot gorí zonor fore, huzure hijrotor boyan goilló de fúnni. 66 jan Allar poigambore jihador netritto diye, subhanallah hoón. Jihad goron nan Allar hukum, nobir torika ebong nobir ham, thík ne? অতএব পৃথিবীর জমিনে যেই সমস্ত জালেমের বাচ্চারা বলবে, যেই সমস্ত নাস্তিক ও মুরতাদের বাচ্চারা জিহাদকে জঙ্গি বলবে, তাদেরকে আজকের মাহফিলে ঘোষণা করে দিতে চাই, তারা মিস্টার ডোনাল্ড ট্রাম্প থেকে ফুটা বাচ্চা। ঠিক কিনা বড় করে? হ্যাঁ? মুসলমান, স্পষ্ট ভাষায় বলে দিতে চাই, জেহাদ কোরআনের আয়াত, কোরআনের বিধান, জেহাদ আমার পয়গম্বরের তরিকা। অতএব যেই সমস্ত মুসলমান মুসলমানের ঘরে বসবাস করে, বিরুদ্ধে কথা বলে, আল্লাহর কোরআনের ভাষায় আজকের মাহফিলে তাকে নম্বর ছাড়া মুনাফেক ঘোষণা করতে চাই। Thík kina boro gorí hoón? Naraye takbir! Islam! Naraye takbir! Allaye añára beggúnor dilot jihadi jozba foida gorí douk, amin buli. Añárar nobi Modina Shorif hijrot goronor fore jihador netritto diye de houán? 66 jan, 60, 6. Zuttóra foraiye kitab. Eçe asé, 66 jan jihador bútore 23-án juddot añár nobi sorasori moidanot házir asíl. Subhanallah. 23-án gilói ar houán táke? 43-án. Ar 43-án juddot añárar poigambor sorasori no gilóiyo neta fathaiyóre, hóbor abor loiyóre netritto diye, subhanallah hoón. Jihad goron nan Islamor bidan naki Islamor bidan noó, boro gorí hoón? Islamor bidan. Musolman Allar golam, namaz foron nan zen Islamor bidan. Ar mattro 22 din bade aizar goi Romzanul Mubarakor ruza rakon nan zen Islamor bidan. Hos goron nan zen Islamor bidan, zakat don nan zen Islamor bidan, jihad goron nano Islamor ek bidan. Thík kina boro gorí hoón? Uzur, iba hoñtté gora forede jihad iba? Uzu oñle zeñtte gí no uçé, eñtte oñlore beha gora forede, thík ne? Ei uzu oñle zodi gí no uçíle, oñlore beha goríyóre gí tulon, tar nam jihad. In garamia bácar mani jihador tarif goillám de garamia bácate iba. Uzu oñle gí no uçíle, añárare maitte, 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 maitte zeñtte ar kul kinara tuwai no faiyum, eñtte ói somosto zalem ólore Bongobosagorot nikkep goríbolla toiyar ón, tar nam jehád, thík ki na? Boro gorí hoón. Ei jehádore bout kiyai, Islam birodí óle, Yuhúdi óle jehádore oinno dhoilla hoiyóre manúic ólor dilor bútore kukiyal golai diyé. Jehádore cóntorac hoó bout kiyai. Nauzubillah no hoiban né? Jehád ebong cóntoracot bout bec hom asé. Cóntorac mani doloboddó ói, ostro loi, nirohó uggwá manúicore hámla gorón, tar nam cóntorac, thík ki na? Boro gorí hoón. 10-12 zon mili, tin sair zon mili, ostro loi, nirohó uggwá manúic, zibáttu honó duc nái, ibáre hámla gorón, tar nam cóntorac. Ar jehád hare hoó, ze somosto manúic ól doloboddó ói, ostro loi, nirohó manúicore zulum gorér, ei zulumor mukabela gorón, tar nam jehád, thík ki na? Boro gorí hoón. Zulum iyanore añárar Bangla bacát fotihót gorón hoó deriya. Mukabela gorón, zulum iyanore bondó goríbolla cesta gorón, tar nam jehád. Ei jehád añárar nobi goijjé né no goré? Ekkán náki sósottí án? Sorasori añárar poigambor 23 cánor moiddé házir asíl. Ar oinno kitabot 27 cánot lekér, على اختلاف الأقوال, hommán doillam deri. Ére añára zani de Bodoror zuddó beggúnor agor gán falla. Imame Buhári rohmotullah alai Buhári Córif ditiyo hóndot zuddó honnán in age aní diyé. In añára namó honódin no fúni, yétolla in no hoóir aññí. Ziyán añára sob somoi fúnni, Islamor fottóm zuddó hísabe añára zani dé re, kintu asólot noó. Tói yíanot sóhi gorá zai tabil gorí, bicí manúic hísabe, oitihásik zuddó hísabe fottóm hoó zar dé ri. Éilla gorí tabil goillé solé. Bodoror moidanot añárar poigambor sorasori asíl. Musolman hozon asíl? 300. Kafer ká? Házaror uore. Allar poigambor Bodoror moidanot zonor fore, moidane Bodorot kafer ólor házar házar bahani, beggúnottún ostro asé. E musolman Allar gulam, Allar poigambor házar bahani un dekonor forfor, Bodoror moidanot Allar poigambor sóidat fori giyói zar zar hañder. Allar poigambore Bodoror moidanot Allar sóidar halotot hoór, "Ó Allah, pitibir zominot honókiyé ónor nam noloile ónor honó gunári nái. Tamam manúic beggún ebadot goilló ónor honó laf nái. Tobe Allah, aññí Muhammode mehénot gorí ei 300 manúic un musolman banaiyí, Islamor cóinik, egún loi Abu Jahalor birudde zuddó goríbolla moidane Bodorot házir ói giyói." Zemon Allah toufik dile, incá Allah, cómoyor bebodan, añárar Bangladecóttun sobok longói. Bangladecót bout zalem olem, এদেশের উলামায়ে কেরামকে ফাঁসির কাষ্ঠে ঝুলিয়েছেন, সময়ের ব্যবধানে লাল কুত্তার মতো পালাতে বাধ্য হয়েছে, ঠিক কি না? Boro gorí hoó. হে মুহাজির মুজাহিদিন, হে মুহাজির মুজাহিদিন, আপনাদেরকে বলে দিতে চাই, সোনার বাংলাদেশ থেকে শিক্ষা গ্রহণ করো। সময়ের ব্যবধানে কলমায়ে তৈয়বার পতাকা নিয়ে আপনারা নিজ দেশে যাবেন, স্বদেশে যাবেন, আরকানে যাবেন। আরকানের লাল কুত্তারা পালাবার জন্য গর্ত খুঁজে পাবে না। الله أكبر. لله تكبير. سبيلنا، سبيلنا. الأركان. الجهاد. لله تكبير. Allah añára beggúnore toufik dók, amin buli hoón. Ya Rasul Allah, e Allah, olfo manúic loi moidane Bodorot Allah, óne zodi añáre sohozugita no gorón, añárare ehón fici felaibó kafer óle Abu Jahal bahaniye. Allah, ónor sahaijjo sair. Musolman Allar gulam, Allar poigamboror sukor fani moidane Bodorot forer din Allah deker na no deker? Asmanor ferestol beggún Arc Azimore gíri dóri giyé, "Ai Allah, onor foigambor moidane Bodorot hañder. Allah, one añáre onumoti don." Robbul Alamine formar, "Ai Allah, moidane Bodorot musolman ólor fokke sohozugita nazel gorir. Musolman hom óileyo, kafer beci óileyo, ami Allah hom bec sai de noó, ami Allah dil sai de." Thík ki na, boro gorí hoó. Unor dil toiyar óiye. Robbul Alamine formar, "Ó ferestol, añár nobiye añáttun sohozugita sar, ar gairullattun no sar. E bái, añára sohozugita saiyum de." Ekzonottun cillai hoó, "Na, tini ke?" E bái, fua saiyum de háttun, sustota saiyum de háttun, cántir malik ke? Ocántir malik ke? Kemota donor malik ke? Lonor malik ke? Morot fua donor malik ke? Maiya fua donor malik ke? Biyaram in onorar eçe nai, añárar Bangladecot asé. Manúic ókkole mazare mazare zai, mazar walattun fua tuwai, nauzubillah. Fua donor malik hon? Añárar Baccalilla bazai, añárar bari Cittang. Ka Anuara tána asé, eçe ekkán mazar asé, Mouson Oliya. Añára Fotiya foittám diya, Fotiya madrasalla bazaiya asé Amir Bhandar. Mouson Oliya aiccí, beraibolle aiccí añára urucot. Bura manúic uggúa, at boiccá 50 bosór ant asé, iye Mouson Oliyar mazarot, "Baba, fua do, fua do," enen gorér. Bare, modorsá fua lekkána kuzara mikká óibo, iyán to añára foittám falla. Añára to fonná forit deri, keén kuzara saibar no modorsá fua? Ka fua aicíba no añára. Forikká soler ol, sár uggúa beci nohol dórer. Beci nohol dórer deri sáre. Ehón ite nohol gorí giyé, nohol lekí no faile fil ói no zaibo, keén óibo, keén óibo? Hagos ekkán loi e cúr andas ki leikká hon óibo, ze sáre nohol dórer, sárore dórai diyé. Sáre aste gorí ar nohol tohol no dóri, siyar ze buli ki. Ólottún neelor fore oinno oinno fuwal fosólla dúra tui sárore ki lekí diyós de, dhor lagai diyós de ki sárore, "Ó sár, engorí nohol dóille baade neelile ber gira gira sistem de," hoiyós de ki? Hoó de, "Na, lekí de no." "Tui ki leikká de?" Hoó de, "Sáre zate beci nohol dórer, añí nohol gorí giyé, añár gán dóille añí far fo bas loici, tui keén óibo?" Eçe lekí diyé de, "Ó sár, onor fenor fisóddi fari giyé," eçe lekí diyé de. "Ó sár, onor fenor fisóddi fari giyé," ói. Ehón fenor fisóddi fari óile sár ibá dóri dóri ar nohol dóri fare né? Udu udu boi dekké. In buddí modorsá fuwalor matát asé, thík ki na, boro gorí hoó. Kiyá? Buddíre Arobir maze hoó de hekmot. Allah formar de Kuran Corif ibá Kurane Hakim, buddír dheu, buddír foóir. Zarar matár bútore Kuran góille, ónor moto buddíwala manúic Allar zominot ar keu ói no fare, thík ki na, boro gorí hoó. Allahu Akbar. Musolman, ibá neille fusár loilam, ozaça, fanta no hon, balla agodi kana fanta, fadar na, fanta hábai, biri tiri hábailam ibáre. Ozaça, one eçe mazarot zai, baba zanottú ki guzon de? Hoó de fua guzí de. Ki fua? Morot fua. Aiccá. Ozaça, baba zanottún bou hoói no, no hoittó faro né? Hoó de hoittó no fari. Hoilam, ozaça, baba zanottún bou óile sairgua. Fotóm uggúa biya gorí giyé, bou fua no de, areggúa gorí giyé. Íbattúnou fua no de, areggúa gorí giyé. Íbattúnou fua no de, areggúa. Ebe sairgúa, sairgúa buki no giyé. Morot fuwalolla sít hoón asé? Sairgúa biya gorí, uggúa bouttúnou fua no ói, bazanottún. Ze bazane nizor fua nize wáin no fare, tore hottú fua de de kana hoó sai? Fua donor malik hon? Musolman Allar gulam. Robbul Alamine formar, ferestol, añár nobiye gairullattún nusrot no sai, gairullattún sohozugita no sai, sohozugita sai de añí Allattún. Ami Allah e hotálla sorboprotom moidane Bodorot musoldar bicthi nazel gorí dilam. Subhanallah. Zot zatte fotom ibá nusrot ula. Fotom sohozugita, zor zette fori giyé, musolman ol zindegi giyé, balo mikká asil. Kafer ol zikkattún aiccé, ekka mohila mikká asil. Zor fori iyóre ebbar birbiz ói giyé, tei no farer, musolmanor ekka balu asil dua, zor fori balu un ebbar fakka ói giyé. Subhanallah. Kafer ol duri aiyer musolman olore maribálla, setto óiyore fori zagói. In foredde naki foradde hona? Foradde hone? Erfore Allah abar 2000 feresta nazil gorí diyé. Hotón baade arek házar. Hotón baade ar 2000, ene ene 5000or urde Allai moidane Bodorot feresta nazil gorí diyé. Ei kaferor bacca Abu Jahal tará edún manúic annil, edún sontorac annil, edún ostro annil, musolmanor samne kodom rakí no fare. Thík ki na, boro gorí hoó. Musolman, iyóttun sobok longói. Añára musolman ókkole bout cómot dil bái zagói, hoódde añárattún ostro nái. Añárattún zonosongkya hom. Ítara Bormar Mog ókkolottún ostro beci, bum ól asé, añára tarálla faijjóm né? Musolman ókkolor nozor ostoror ikká, manúicor ikká náki Allar ikká? مسلمانوں کی شمشیر، اللہ اللہ۔ بولیں، مسلمانوں کی تقریر، مسلمانوں کی تحریر، مسلمانوں کی تلوار، Allah, Allah. Faijjó né musolman ókkololla moidane Bodorot kafer ókkole? Kiyá musolman ókkolor cókti duniyar cóktir uore nirbor náki Allar uore nirbor? Allar uore diyé ar kiyó asé né? Etollá Ikbale morhume formar, uggwá boro doktor kabi Ikbale formadde, ó duniyar mozlum ókkol, pitibir kiyamot foijjonto anewala mozlum ókkol, iman mozbut gorógoi, amol mozbut gorógoi, zindagire sunnoti zindagi banógoi, moidane Bodoror moto sohozugita aijjó Allai goríbo né nogoríbo, boro gorí hoó na. فضائے بدر پیدا کن، فرشتے تیرے نصرت میں۔ فضائے بدر پیدا کن، فرشتے تیرے نصرت میں، اتر سکتے ہیں آسماں سے قطار اندر قطار اب بھی، اتر سکتے ہیں آسماں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Etollái, ও মুহাজির মুজাহিদিন, আপনাদেরকে বার্তা দিতে চাই, আমি একজন বাংলাদেশের সন্তান হিসাবে, সাহস হারাইয়েন না। لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. বাণী আমার নাকি আল্লাহর? আল্লাহ বলেন, হে মুহাজির মুজাহিদিন, ইমানকে মজবুত করো। আমি যে আল্লাহ বদরের ময়দানে ফেরেশতা নাজিল করেছি মুসলমানের পক্ষে। হে আরাকানের মজলুম মুজাহিদিন, তোমরাও মগের বিরুদ্ধে হিম্মত করো, ইমান মজবুত করো, পয়গম্বরের সুন্নত ধরো, আল্লাহ পাকের নুসরত আসবে, আসবে, আসবে। Hádis Córifot asé, Allar Poigombore boyan formar, sahabaye keram ókkole fusar lor, يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Ó Allar Poigombor, amol ókkolor bitore sobseye uttom amol honnán ekkán hoón sai. Amol ókkolor bitore sobseye uttom amol honnán? Rugi hisabe ocud. Ekí procno, أي الأعمال أفضل؟ Ei procno ibá onek zagat asé, sahabaye keram gorgíye, rugi hisabe ocud diye. Iñyót zeétte procno ibá gorér, ei hádis ibá, édde rug, édde biaram óiye de manúic ókkol jehad goittóu hom sar ei zomanat. Rugi hisabe ocud. Allar Poigombore formadde, الجهاد في سبيل الله. Imanor fore sobseye uttom amol éhonollái jehad fi sabilillah. Musolman, añí tou mono gorí ei bortomane onorlaiyó nizor matribumi, nizor ayotto bitore anibar lai, ze decór akacot añár laiyó fasfudot de bicoy óil, azi 12 bosór Tengla madrasat fonna forái di, 6 bosóror matát fottóm bosórot Ponjumot córot azi foráidde ette, fua udún onarari kerasín. Eçe Teknafot noya noya waz gorí de, noya moulobi sáheb Guramike añáre rakíl diya. Motun sáheb huzur damat barakatuhumul aliya boro boro wazot, añárar Hafizur Rohman Siddiqi sáheb muddazilluhul ali aitó de, éilla maáfilot íbar ag di añáre waz gorát dito. Ene tene ítara fuainde sini, éçi Allah añáre ítara fasfot beggín thík gorí gil, zaibólla, ede bóle boro boro maáfil óito. Abar ei gondogol ín íbar harone zaa no zai. Te añí hoiyum de, ze decót tafsirul Quran maáfil soille ek cómoi, góre góre Quran Córifor tilawot soille, farai farai Buhári Córifor doros óiye, fotuwar kitabor doros todris soille, hádisor kitabor todris o doros soille, e decót zaga ziyánot boi Buhári Córifor sobok óiye, muháddisine ezam ókkole hádis córif foráiye, mufassirine keram ókkole Quran Córifor tafsir foráiye. Allah! Ó Allah! One kene bordost goittó laiggón? Zaga inot boi aziya zalem Mogor fua ókkole git gar, thík ki na? Boro gorí hoón. Ó Allah! Musolman ókkolor sókur faní, maa boin ókkolor sókur faní, hádisor tilawotor borkot, tafsirul Quranor tilawotor borkot, Allah gorí do, muhajir ókkolor ontorot jihadi tamanna foida gorí do. Lillahi takbiror slogan di abar Arkanot zaibolla beggúnore toufik do. Lillahi takbir. সবাই দাঁড়ান, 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 দাঁড়ান। Lillahi takbir. Lillahi takbir. Sabilullah, sabilullah. Al jihad, al jihad. Lillahi takbir. Naraye takbir. Allah. Ze zagat boi qala Allah, qala Rosulor tilawot óiye, ó Allah, onor kudroti hátot hát rakílam. Allah, musolman ókkolor sókur faní one britha no don, zaga in abar añárare ferot don. Allahumma amin bole hoó. Allah saile abar ferot dit fare né no fare? Cómoi to céc ói giyé. Allah saile abar ferot dit fare né no fare? Hoó to, zore illa diye né? Diye. Diye de? Diye. Rosul pakore bair gorí dil né no dil? Hijrot huzur bayan goille de. Abar Allah dhukai diye né? Ho bosór? 8 bosór. Ho bosór bade? Musolman, Allahr gulam, Allahr poigomborore Allah pake Mokkattún Modina zette hijrot gorer, masfatot zaiyóre Allahr poigombore zar zar hañder, Mokka uzu sar. Matribhumir prem, sókur faní, muhabbotor attiyo sózon ókkolor dec, ére zonmo grohón gorí giyé, sókur faní no aibo né? Iba rohmotor faní. Ei isu iba tiya zalem ókkolor zulumot manúic zette kule farar, ette añára to Tengla modorasat asé, saidot zaitam, ikká háñçitam, deitam manúic ókkolor sókur faní. En en hóbor ókkol añárar bútore asé. Cámir búkottún istiri hári niyói ei Mok zalem ókkole, thík ki na, boro gorí hoón. E bái, añára eno hóbor faiyí, bafor cámne fua, fuar cámne bafore mari felaiyé, buma mari giyé de, asé né nái? Hañdi hañdi kene Allahr bonda ókkol, maa boin ókkol beggún aái zargói. Fissá firi firi dec uzu sai né no sai? Ó musolman, Allahr gulam, Allahr poigomboror zette kafer ókkole bair gorí der, Allahr poigombore fissá firi ere sar. Robbul Alamine Arcó Azimottún diye dhak, "Ó nobi, one no háindon, one ekkán olfo dinolla Modina Córifot aiyón. Ami Allaye onore ei Mokkat, kafer ókkole onore zei Mokkattún bair gorí dilo, ami Allaye sei Mokkat onore president banai dhukai diyum." Subhanallah. Sadharon manúic hísabe neille, president boni ere goille, golai diye de ekzone, বলেন তিনি কে? Allah. 8 bosór bade Fothe Mokka namok itihasor maddome Allahr poigomboror zette Allaye sahabaye keram sóho Mokka dhukai der. Sahabaye keram to sahabi juc asé. Sahabi ókkole slogan der, "اليوم يوم الملحمة." Kúci kúci sahábi ól Mokka fefelaiyé, beggún kúci. Sahábi ólor slogan, "اليوم يوم الملحمة," lahmunuttún malhama. Aziya kafer ólore haçonor din, tarár gusto honor din. Ei kafer óle añáráre bair goijjé, aziya naki taráre fotishud loiyum de. Allar poigambore hotá ibá funonor uore uore Allar poigambore sahábi ólore formar, "Ó sahábi ól, اليوم يوم الملحمة no hoiyó, Allah naraz ói zaibói. Mazkane zibá lam asé, ibáre ra diyére bodolai do. اليوم يوم الملحمة no hoiyó, اليوم يوم المرحمة hoó." Allaye doya gorí, meherbani gorí añáráre Mokka dhukai diyé. Kafer ól beggúnore sadharon koma gorí gorí dilam. Allahu Akbar. Hoitó sailam de, Allaye añárar nobire dhukai diyé né no de abar? Allah aijo asé né nai? Bout ki hoó de, "Huzur, Allah buro ói giyé Allah. Ette Allah zuan asíl, ette fari giyé deri. Ehón Allah nauzubillah buro ói no zaibo ni, Allattún e cokti ar asé né?" Huzur tarare biya goitté hoile mezzan dibolla né no hoibo? Bura maincóre zodi huzur, biya, huzur, dadi sait mo hoódde ken hon? Mezzan dibolla né, en no hoibo? Ar zuan fuare zodi hoó, uggwá bou sait hoódde ken hon? Hoótte, en uggwá bura curi no roibo ya? En uggwá boyosor biya faicce abar asé to, asé né nai? Bura maincóre bour hotá hoile mezzan dibolla né hoibo? Ar zuan fuare hoile hoótte? Allahu Akbar. Bout ke hoók fare, hoóde Allah ette zuan asíl, bol sol asíl, ette faijjé deri Allah. Iyaken Allah buro ói giyé Allah, Allah iyain no faribo. Allah iya buro óiye né? Agor nan asé né? Allattún zuani asé né, burani asé né hono? Allah dhoilla. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى. الآن كما كان ولم يلق زوالا. الآن كما كان ولم يلق زوالا. لا إله إلا الله. E zikire ham no óibo baf? E zikire ham no óibo? লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর জিকিরের আওয়াজ এমন হইতে হবে, যেমন নাকি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর আওয়াজ ওই সমস্ত জালেমের অন্তরে অ্যাটম বোমের মতো আক্রমণ করে। Ţik na, borabor? Há. La ilaha. اے خاصان رسول وقت دعا ہے۔ Dua gorí deki, Allama Halir dua. Rosul Pakor rozar iyót zai ummotor ei docár halot, Allama Hali rahmatullah alaih, Rosul Pakor rozar iyót zai, "Huzur, hot huzur, añí kissú gorí no farir, onor ummotolla onor bisar gán di zair, onor ummotore Filistinot kafer óle keéngori soón?" Nobi, onor ummotore Pakistanot kafer óle keéngori soón? Nobi, onor ummotore Kuran foroiya ólore, musulman ólore Arkanot kafer óle, Mog óle keéngori soón? O nobi, onor acek ólore Afganistanot ei Donald Trump, Amerikar lal kuttar bahaniye keéngori raikké no soón? O nobi, añí to kissú gorí no farir, onor iyót bisar di zair. اے خاصۂ خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ۔ بھائیو، سنیے، ہمیں قتل کیا جائے، ہمیں وطن سے چھوڑا جائے، ہم سے ہمارے زمین چھین لیا جائے، سب کچھ لیا جائے، دینے کے لیے تیار ہے، لیکن کلمہ دینے کے لیے کبھی تیار نہیں ہے۔ ٹھیک کہ نا، برابر؟ ہاں۔ ہمیں قتل بھی کیا جائے، کلمہ نہیں چھوڑا جائے۔ بولیے، ہمیں قتل کیا جائے، کلمہ نہیں۔ ہمیں ذبح کیا جائے، کلمہ نہیں۔ ہمیں سب کچھ کیا جائے، لیکن کلمہ دینے کے لیے تیار۔ Musolman, Allar gulam, Rabbul Alamin Kuranul Karimot formar, ó Nobí, óne jihad gorón. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. Nobíre, óne kafer ólor lái zuddó gorón. Nobí, óne munafek ólor lái zuddó gorón. Nobí formar, ó Allah, tarár lái to añí no faijjum, musolman óle no faribó. Allah formar de, añí Allar wada, nasrul mu'minin. Ó Nobí, óne mumen loi kafer ólor birudde zuddó goron, ei Mog ólor birudde, Yuhudi ólor birudde zuddó goron. Nobí, óne dhane bame no saiyon, añí Allah uzu son na, ami Allar wada, nasrul mu'minin, ami Allah mumen ólore sohozugita gorí giyum. Allah asé né nái? Allah táile ar hono dhor asé né? Itarattún beggín asé deri, Allah to nái. Añárattún kissú nái deri, ki asé? E musolman, Allar gulam, gare Sawrot, Abu Bokor Siddike dhora giyói, ya Rosulallah, kafer ól to a giyói, añára dhora há giyói, emmikka saile muttu dhora, añárare hoso haça haçibo. Allar poigambore format de, Abu Bokor, óne no dhoraiyon. Abu Bokor, ónottún lagedde ei gatibare bútore hijrotor ratiya. Añí dóne duizon gagayon nalladde. Abu Bokor, na, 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 na. Ó Abu Bokor, añárar uore arekzon asé, চিল্লাই বলেন তিনি কে? E musolman, Allar gulam, saf gorí ontorot búai rakón. Duniyar tamam kafer ólottún tamam ostro beggín táileó tarár uore hon nái. Añára mumen ól bastob mumen boni giyói, bastob imandar boni giyói, bastob musolman boni giyói. Allar hukum, nobir torika manoiya moidane Bodoror sahabi ólor moto iman toiyar gorí giyói, añárar uore hon asé, ekkana boro gorí hon. فضائے بدر پیدا کن، فرشتے تیرے نصرت میں۔ فضائے بدر پیدا کن، فرشتے تیرے نصرت میں۔ اتر سکتے ہیں آسماں سے قطار اندر قطار اب بھی، اتر سکتے ہیں آسماں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Musolman, Allar gulam, Allar poigambore kafer ólor birudde, musolman ólor ducmon ólor birudde 66 wan foijjonto zuddó goril. Poigambor sorasori 27 san ba 23 san juddot corik asil. Sei jihadi tamanna har har ontorot asé, Allare ekkana dahái don sai. Lillahi takbir. Ó Allah, ei muhajir mujahed ólor at ólore kobul ar monzur formo. E musolman ma boin ól, jihador arekkan gótona hoiye naiya. Allar poigambor zette jihador dhak diye, musolman ólore formar, zattún ki asé loiyore aizogói jihadot zaibolla. Maiya fua uggwa, somaicca fua uggwa loiyore agiyói. Allar poigambore format de, ó ma, ei gura fua ibá killai non de? 15 bosoror age jihadot nonor onumoti nai. Zar zar sogor fani felai, ma ibá Allar poigambore hoódde, ya Rosulallah, amar ei bacca jihad gorí no faribo, aizo kulor fua, in añí maye zani. Tarfore ibá anni de kiyólla hoitar na? Ogo Allar poigambor, ibá zuddó gorí no faribo, thík asé. Tobe ó poigambor, óne zette kafer ólolla zuddó goríbolla moidane jihadot lamiban, dhalor proyozon óibo, amar fuaware óne dhal bebohar goríban. Kafer óle ónor zette tir maribo, ostro maribo, sei ostro ónor gat no foriyore ar fuar gat forok, amar baccawa cohid ók, añí uggwa cohidor ma óiya na. E musulman, Allar gulam, ar ekkán hoi hotá ekdom céc. Folostinot Allar banda ókkole lal kuttar bahani ókkolor birudde juddó gorer. Bum mariyé, bum maronor fore ek Allar banda ada forainna medikelot niye, medikelot diutit asé de tar bou daktar, nars. Daktar bouwe zamaire hát dóriyore saádde, céc niccác tiyag ói giyói, entekal ói giyói. Bouwe nizor zamaire mittú gucona gori diye, bou óilde daktar, sógottún zar zar fani bairor. Oinnainno daktor ókkole hoór, "Ó anti, onor cami entekal óiye, e hotálla one hainto laiggó, onde falla ken?" Bouwe hoódde, "Ó Folostinor musulman ókkol, amar cami entekal óiye de hañdidde noó, íba óilde buka usuror kucir hañdani hañdidde." Ken kucir hañdani? Cami entekal óiye abar kiyór kuci? Allar bandiye hoiye, goto hoyek bosór age Inkilab potrika diyan sáfaiye, Allar bandir zoban ukti óilde, "Ami hañdidde añí etodin foijjonto uggwá sadaron manúcor bou asilam, aijjattún óite Allar rohmote cóhidor bou óilam." Maiyafua ókkole, fua ókkole hóbor faiyé, abba zan cóhid óiye, hañdi hañdi medikelot aiyére bafor lac grohón goríbolla. Fua ókkole zedde zar zar hañder, ma neille, mare dekíyore fua ókkolor hañdani aró bari giyói. Maye fua beggúnore kuraiyé, sá barai de rohón goríyore cántona der. "Ó futókkol, no hañdo, no hañdo, no hañdo." "Ammú, no hañdam? Abba hare dhaikdam, abba to cóhid ói giyói." Maye hoódde, "Ó futáin, no hañdo, no hañdo. Onorár abba cóhid óiye, bála óiye. Etodin foijjonto sadaron rukel manúcor fua asila, aijjattún óite cóhidor fua. Allar adalotot kiyamotor moidanot añíyo cóhidor bou hísabe uiththum, onoró cóhidor fua hísabe uçíba." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. E musulman, Allar gulam, céi jihad moidane Bodorottún, Abuwatottún, Usairattún, Usba Usairattún cúru óiye de, kiyamot foijjonto kafer ókkolor birudde jihador dárabahikota solate táibo. Añárattún iman nan mozbut gora foribo, amol mozbut gora foribo. Pitibir lal kuttar hono bahani musulmanor samne inca Allah tiyai no faribo. Thík ki na, bála gorí hoón? সর্বশেষ কথা আমার, আপনাদের থেকে ওয়াদা নিতে চাই, দেশ রক্ষার, ঈমান রক্ষার, কোরআন রক্ষার, হাদিস রক্ষার, মুসলমানের রক্ত রক্ষার জিহাদের এলান যদি স্বদেশমুখী হয়ে যায়, নারায়ে তাকবীরের স্লোগান দিয়ে কে কে যাওয়ার জন্য তৈয়ার, হাত তুলে দেখাই। وما علينا إلا البلاغ المبين. إن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.